he meʻa kotoa pē. ʻOku lelei ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻA kimoutolu kotoa pē ʻoku mamata mai he polokalama ko eni, Fakafāmili ʻia Kalaisi. Fakafeʻiloaki kimautolu ki he tēpile mahu ʻEiki. ʻA kimautolu, ko au mo hoku ongo tokoua, ʻa kimautolu naʻe liʻaki, ʻe tāpalasia, ʻe fili ʻemau moʻui, ʻe talu ʻemau tupu hake. Taʻu lahi ʻemau tuʻu ʻo kē mei he tafaʻaki ʻe taha. Tafaʻaki naʻe ʻikai ke mau mahinoʻi ʻa ʻemau meʻa naʻe fai. Ka ko ʻemau meʻa naʻe fai ko e tolo ki he ʻEiki he ʻaho ko ē. Ka naʻe tonu ke fakaʻauha kimautolu, ko e ʻuhinga ko e tautea angahala ko e mate. Ka heʻene meesi mo ʻene ʻofa, ko ia ʻoku mau fakatahataha mai ʻi he Sāpate, ʻi he Sāpate, ʻi he uike kotoa pē, ke talatalanoa ʻi heʻene lelei mo ʻene ʻofa. ʻOku fakaafeʻi kimoutolu kotoa pē ʻoku mamata mai he tēpile ko eni, ke tau maʻu meʻatokoni kotoa pē mei ai, ko e fakalata. ʻOku mau talatalanoa ʻi he konga tohi ʻaho ni he tohi ʻa Luke. Ko e konga tohi mālie eni. Fakaafeʻi kimoutolu kotoa pē. ʻE kamata ke tau lotu. ʻE taki kuikui mai ke tau lotu, ē. ʻEiki lelei ʻAfiona, ʻoku ke ʻafio. ʻOku mau fakatahataha mai kimautolu, ʻa e kakano, ʻa e kaiangatuʻa, ʻa kimautolu, ʻa e masiva, ʻa kimautolu hangē ha fānau taʻe ʻi ai hano tauhi, sipi taʻe ʻi ai hano tauhi. ʻOku mau hanga holo he tapa kotoa pē. Fakaʻamu ke maʻu ha vai mo ha meʻatokoni ke mau maʻu mei ai. ʻI he tuliki kotoa pē naʻa mau hanga. ʻI he tuliki kotoa pē naʻa mau hanga ki ai, naʻe ʻikai ʻiloa ha meʻatokoni pe ha huʻa vai ke mau maʻu mei ai. Ka naʻe ongo homau tangi, ʻa homau loto ki he langi ni. Ka naʻa ke fakafetaulaki mai koe kiate kimautolu. ʻE talu mei he ʻaho ko ia, ʻemau moʻulu, ʻemau ngaolo mai, ʻemau mahinoʻi, ʻa e meʻatokoni, ʻa e huʻa vai ʻoku maʻu meiate koe, vai ʻo e moʻui. Ka ko ia he kei tuku, he ʻoku mau mahinoʻi ko koe pē taha ʻe hala he moʻui taʻengata. ʻEiki, ʻoku mau fakatahataha mai ke fai hono akoʻi. Akoʻi kimautolu. Tuku ke mau ako meiate koe, mei ho lelei. Ke mau toe ʻalu nai ki ha ʻaho ni. ʻOku ke ʻafio, ʻoku ke mahinoʻi e meʻa ʻe hoko, ʻoku hoko, ʻe hoko kiate kimautolu. Mei he ʻaho ni, ki he ʻaho te ke pule, ke toʻo homau moʻui meiate kimautolu. ʻEiki, ʻoku lelei ʻAfiona. ʻOku mau molemole atu he ngaahi meʻa kotoa pē, ʻi he lea ʻo kimautolu, naʻe ʻikai meiate koe. ʻOku mau mahino, ʻoku ou mahino, ʻuhinga ʻo e angahala. Ko e ʻofa moʻoni meiate koe. Ko e ʻofa lelei ʻoku meiate koe. Ke fai ke ʻofa au mei he tupu ʻo e kakano angahala. Taʻeʻolunga mo ho ʻofa. Ke haʻu ʻo feohi mo kimautolu, ʻo ke akoʻi kimautolu. Ke mau mahinoʻi ʻa e ʻofa ʻo koe. ʻEiki, ʻoku ʻatā homau loto ke tau luelue atu pē. Ko hai ia te ne tali kimautolu? Ko hai ia naʻe ʻofa ko koe? ʻEiki, fakatahataha mai kimautolu ʻEiki. ʻi he fai hono akoʻi. ʻA kimuʻa koe, ʻa tuku ke mau muimui. ʻI he huafa māʻoniʻoni pē taha ko e huafa ʻo mau ʻEiki, ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia homau taki, faiako. ʻO taʻengata, ʻo taʻengata. ʻIa ko e kole atu pē ka te ako ke te lau pē toki ʻo folofola ke lī ka tau kamata. ʻIa. Tau folofola ko e toʻo mei he tohi ʻa Luke. ʻAi ko e Luke vahe 18. ʻO meʻa mei peesi ai. Luke vahe 18, veesi 9 ki hono 14. Pea naʻa ne leaʻaki ʻa e fakatātā ni ki he niʻihi naʻa nau falala kiate kinautolu kuo nau māʻoniʻoni, mo nau manukiʻi ʻa e kakai kehe. Naʻe ʻalu hake ʻa e ongo tangata ki he fale lotu lahi ke lotu. Ko e tokotaha, ko e Fālesi, pea ko e tānaki tukuhau ʻa e tokotaha. Naʻe tuʻu atu pē ʻa e Fālesi, pea lotu ʻo pehē, ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe, ʻoku ʻikai te u hangē ko e kau tangata kehe, ke fakamālohi, mo taʻeangatonu, mo tono fefine, pe hangē ko e tānaki tukuhau ni. ʻOku liunga ua ʻeku ʻaukai ʻi he uike, pea ʻoku ou ʻatu ʻa e tukuhau ʻi heʻeku meʻa fuli pē. Ka naʻe tuʻu mamaʻo atu ʻa e tānaki tukuhau, pea ʻikai faʻa hanga hake hono mata ki he langi, he naʻe sī fatafata ia mo pehē, ʻE ʻOtua, ke ke ʻaloʻofa mai kiate au ko e angahala. ʻOku ou tala kiate kimoutolu, naʻe ʻalu hifo ʻa e tangata ni ki hono fale, kuo fakatonuhia ia, ka ʻikai pehē ʻa e tokotaha. He ko ia kotoa pē ʻoku ne hiki hake ia, ʻe fakavaivaiʻi ia. Pea ko ia ʻoku ne fakavaivaiʻi ia, ʻe hiki hake ia. Tau ngata mei ai. Kole pē ke ʻatā muʻa faingamālie ko eni, fai atu ha vaheʻaki mo ha vahevahe ʻi he folofola mālie mo e folofola māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki. Mahino pē mei he anga e tuʻu e konga tohi ʻo e ʻaho ni, ko e tafe eni mei heʻene talanoa he Sāpate kuo ʻosi. Ko e talanoa he Sāpate kuo ʻosi, ko e talanoa mālie ʻaupito. Talanoa ki he fefine ke fakamaau taʻeʻapaʻapa ki he ʻOtua, taʻeʻapaʻapa, taʻetokaʻi e tangata, taʻeʻapaʻapa ki he ʻOtua. Mo e fefine uitou. ʻA e meʻa mālohi, ʻa e meʻa ko e vivili, ʻa e loto. Pea ko eni, ʻa e foʻi talanoa e ʻaho ni, ke talanoa ʻa e kau māʻoniʻoni, mo e angahala, mo e tangata angahala ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. He hanga he ʻOtua, he hanga ʻEiki ʻo fai e talanoa fakatātā ko eni, ʻi he fakakaukau, ko e fakakaukau, pea ʻi he veesi 9, ko e fakakaukau, ko ʻenau pehē, ʻoku nau māʻoniʻoni. Ko e kau māʻoniʻoni. Ko e meʻa ʻe ua. Meʻa ʻe ua naʻe tokanga ki ai e talanoa ʻEiki. Naʻa nau pehē ʻoku nau māʻoniʻoni. Pea ʻi heʻenau pehē ʻoku nau māʻoniʻoni, ʻoku nau manukiʻi, ko e foʻi lea naʻe ngāueʻaki he folofola. ʻOku nau manukiʻi ʻaki e tokotaha kotoa, ʻa e tokotaha kotoa. ʻA e kakai kehe. Nau pehē ko e māʻoniʻoni, ʻoku nau māʻoniʻoni, ʻoku nau manukiʻi ʻaki e tokotaha kotoa pē. ʻOku ou kau he tuʻunga te pehē ko e māʻoniʻoni, he tuʻunga fakatuʻutāmaki atu. He ko e fakakaukau ko ē naʻa nau maʻu ʻaki, tau ʻosi ʻilo kotoa pē ʻa kinautolu ko ē naʻa nau tataki e lotu. ʻOku ʻikai ke toe ha taha kehe ʻuhinga ki ai e tuʻu e talanoa ʻa e ʻEiki ʻi he taimi ko eni, ki he kuonga ko eni. Ko e kakai ko ē naʻe pehē ko e kau māʻoniʻoni he taimi ko eni, naʻe ʻikai ke toe ʻuhinga ki ha taha kehe. Naʻe ʻuhinga pē ki he kau taki lotu, ki he kau Fālesi, kau sikalaipe, mo e kau tufunga lao. ʻA ia naʻe ʻosi ʻuhinga pē, naʻe ʻuhinga pē kiate kinautolu. ʻA ia, pea ʻoku ʻikai ko ha, ʻi he kuonga ko ia, naʻe ʻikai ko ha meʻa eni naʻe sio, ʻikai ko ha meʻa eni naʻe, ʻi he taimi ko eni ko nautolu naʻe sio ki ʻolunga ki ai e kakai lotu. Naʻe sio, ko e sio ko ē kakai kehe ko ē kia nautolu. Naʻa nau sio ʻolunga kia nautolu. Meʻa hangē pē ko e ngaahi ʻaho ni, ʻi he talanoa fakatātā. ʻOku sio e kakai lotu ʻo e ngaahi ʻaho ni ki heʻenau kau faifekau, ki heʻenau kau sētuata ʻi he lotu. Pea te nau pehē, he kakai lotu ʻo e ngaahi ʻaho ni, ko nautolu ʻoku fai ki ai e fakatuʻotuʻa e lotu. ʻI he sio ko ē, ko e talanoa ko ē, ʻikai ke pehē ko e kau māʻoniʻoni, ʻa ko e ʻuhinga ki he kau Fālesi mo e kau sikalaipe. Ko e sio ko ē kakai ko ē kia nautolu, ʻoku fakatetuʻa ki ai. Fakatefito ki ai e meʻa ko ē lotu. Ko e talanoa ko ē ʻEiki he ʻaho ni. ʻIkai ke talanoa ʻEiki he kakai. Mahino ʻaupito pē ki he ʻEiki e tuʻunga kakai. Ko e nōmolo, ko e tuʻunga ko ē kakai nau sio pē nautolu ia, pea nau falala ki he kau taki lotu, mo e kau Fālesi, mo e kau sikalaipe, mo e kau tufunga lao. Mahino ʻaupito ki he ʻEiki. Talanoa ko ē naʻe tuhuʻi he ʻEiki, ko e kakai ko ē naʻe tuhuʻi he ʻEiki, tuhuʻi he ʻEiki ia kakai ko ia ʻoku tuʻunga ai ko ē ʻa e lotu. Manatuʻi foki ʻetau talanoa ko ē ki he ʻEiki, ko e ʻOtua, ʻi hotau lotolotonga. ʻI he ʻafio ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻafio hifo, ko e anga ko ē ko e lotu, ʻi he anga ko ē fakamotuʻa, ʻoku ngāueʻaki he ʻOtua e ngaahi sino, tuʻu heni, ko e ʻuhinga ko ʻene ngāue, ko e ʻuhinga ko ʻene ngāue. Ko e sio ko ē, ko e ʻuhinga ʻoku sio pehē ko ē kakai. ʻOku nau falala, ko e ʻuhinga ko e kiate kinautolu, ke nau maʻu ha meʻa fakaʻotua, mei he moʻui, ʻoku tuʻu he tuʻunga ko ia. Talanoa he ʻaho ni ʻoku kehe. Talanoa he ʻaho ni ʻoku hanga he ʻEiki ʻo tala mai e meʻa ʻoku ʻikai ke sio ki ai e kakai ia. Kakai, ko e kakai ʻoku nau falala kia nautolu, tuku ʻenau falala kia nautolu. Nau fanongo kia nautolu, ki he kau Fālesi mo e kau sikalaipe. He ko ʻenau ʻamanaki, ʻoku fie moʻui e kakai, ʻenau ʻamanaki ke nau, ke vaka mai meiate kinautolu ha meʻa ʻoku moʻui. Ha meʻa mei he ʻOtua. ʻOku nau fie maʻu ha meʻa mei he ʻOtua. ʻAho ni, hanga he ʻEiki ʻo fakaeʻa e meʻa naʻe teʻeki sio e kakai ia ki ai. Fakaeʻa he ʻEiki he ʻaho ni e meʻa naʻe ʻikai ke aʻu e fakakaukau e kakai ki ai. He ko e fakakaukau ko ē ko e tangata tangutu ko ē ʻo fanongo malanga, ʻoku ngata pē he meʻa ʻoku fanongo ki ai mo sio ki ai. Ko e ʻaho ni talanoa e ʻEiki he meʻa ʻoku ʻikai ke lava ha taha fanongo ki ai, pe lava sio ki ai. Pea ko e taimi ʻoku ʻaʻau mai ai he ʻOtua e meʻa ʻoku tau taʻelava fanongo ki ai mo taʻelava sio ki ai, ko e koto fulikivanu moʻoni he ʻao ʻo Sihova. Fulikivanu atu. ʻE hanga he ʻEiki ʻo toʻo mai eni. Ko e foʻi lea ko ē naʻe ngāueʻaki he folofola ʻo pehē, pea naʻa ne lea he fakatātā ki ha niʻihi naʻa nau falala kiate kinautolu kuo nau māʻoniʻoni. ʻIkai ke toe ʻuhinga e ʻEiki ki ha taha kehe. ʻUhinga pē ki he kau Fālesi mo e kau sikalaipe. Mo ʻenau manukiʻi ʻa e kakai kehe. Pea ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito ia. Hanga he ʻEiki ʻo ʻaʻau mai e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ha taha sio ki ai, ʻikai ke lava ha taha fanongo ki ai. Ko e fehuʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi mui, ʻi he puipui ʻoku tāpuni. Behind closed curtain. Ko e behind the scene. ʻOku ʻiloʻi he ʻOtua e meʻa ʻoku hoko. Ko e foʻi laʻi tā ko ē ʻoku ʻomai muʻa, ko e māʻoniʻoni, nau pehē ʻoku māʻoniʻoni. Ka ko e fehuʻi, ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai. He ko e behind the scene, pe ko e behind closed curtain ʻoku, ko e moʻoni. ʻOku ʻafio e ʻOtua ki ai. Ko e talanoa ko eni he māʻoniʻoni, ko e fua ia. Ko e fua ia mei he fakahaohaoa. Fakahaohaoa. Ko e fakahaohaoa naʻe fai ʻoku hoko ai ha tokotaha ʻoku māʻoniʻoni. Ko e ke ha taha ʻe māʻoniʻoni tuʻunga pē. Ko e foʻi meʻa naʻe fai kimuʻa pea ke hoko ko ha māʻoniʻoni. Ko e fakahaohaoa ʻoku fai. Pea ke toki hoko ko e māʻoniʻoni. Ko e foʻi fakahaohaoa ko ia ʻoku maʻu, ʻoku kehekehe ʻoku maʻu. Mo ia ʻoku kehekehe ʻoku fakaʻuhinga. Foʻi fakahaohaoa ko ia. Kakai tokolahi nau pehē nautolu ia ko e ʻoku tupunga e māʻoniʻoni mei heʻete, ʻoku fakahaohaoa kita ʻi heʻete ʻū ngāue. ʻOku fakahaohaoa kita mei heʻete, ʻa ia ʻoku tuʻu e ʻū ngāue ko ia mei he ʻū meʻa ʻoku te fai he lotu. Kakai niʻihi nau pehē nautolu ia, fakahaohaoa kita heʻete foaki. Ko e hā e ʻū meʻa ʻoku te fai he lotu, ʻi he fakakaukau, ʻoku ne fakahaohaoa ʻa e tangata, pea ʻoku tupunga ʻene māʻoniʻoni. Ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki he ʻaho ni ʻoku ne hanga ʻo akoʻi e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻa e talanoa ʻa e ʻEiki he ʻaho ni. ʻI ai pē ʻū talanoa he ʻū konga folofola, ʻi he hangē ko e Ko e Saame 143, tau faʻa ngāueʻaki. Ngāueʻaki he Uēsiliana he nau faʻa ngāue lotu ko ē ʻa e ʻEiki, ko e Saame 143 veesi 2 ʻoku pehē. Pea ʻoua naʻa ke fakamāuʻi ho tamaioʻeiki ko kita koeʻuhi ʻe ʻikai tonuhia ha tangata ʻi ho ʻao. Pe koeʻuhi ʻe ʻikai tonuhia ʻi ho ʻao ha tangata moʻui ʻe toko taha. He ko e manatuʻi foki ko e moʻui māʻoniʻoni ʻoku pau ke fakatonuhiaʻi. ʻI he fakakaukau ko ē ʻa e kau Fālesi, mo e kakai lotu he taimi ko eni, ko ʻenau māʻoniʻoni he ʻoku fakatonuhiaʻi kinautolu ʻi heʻenau ngāue. Ka ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi, pe naʻa nau maʻu ia mei fē ia, ʻi he folofola. Ka ko e fatongia e twist, ʻosi uesia lotu, uesia lahi ʻaupito e lotu ia. Uesia lahi ʻaupito pē ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻi he fakakakano mo e fakatangata. ʻOsi ʻasi pē he folofola, ʻoku ʻikai lava ha tangata ʻo fakatonuhiaʻi ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ke lava ai ke ne pehē ko ha māʻoniʻoni ia he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e Saame 143 eni, Saame 143 pehē. Pea ʻoua naʻa ke fakamāuʻi ho tamaioʻeiki, ho tamaioʻeiki. Koeʻuhi, ʻe ʻikai tonuhia ʻi ho ʻao ha tangata moʻui ʻe toko taha. Ko e meʻa, ko e ngaahi folofola, kamata ʻaki e lea ʻa e ʻEiki naʻa ne pehē. ʻOku nau tala, ia ha niʻihi ʻoku nau pehē ʻoku nau māʻoniʻoni. Fepaki mo e lau ʻa e tohi Saame. ʻOku ʻikai ha taha ʻi ho ʻao ʻe tonuhia. Ko e fehuʻi. Ko e kau Fālesi, nau ako e lao, nau ako e folofola, nau ako e tohi. ʻIkai pē ke nau lau nautolu e foʻi tohi ko eni. Pe naʻa nau lau ko e fehuʻi ia. Naʻa nau lau e tohi ko eni, pe naʻa nau lau ka nau fakaʻikaiʻi e lau e tohi Saame. Ko e tohi ko ē ʻa Siope, Siope vahe 11 veesi 2 ʻoku pehē, ʻikai ʻoku totonu ke talia ʻa e ngaahi lea lahi ni. Pea ʻe fakatonuhiaʻi koā ʻa e tangata faʻa lea, pe ko e faʻa lau, ʻe fakatonuhiaʻi nai ha taha, ʻi haʻane faʻa lea, pe ko haʻane faʻa lau, pe ko haʻane faʻa malanga. ʻE lava nai ke fakatonuhiaʻi ha tangata ke māʻoniʻoni. Siope vahe 25, pea ʻoku pehē, pea ka kuo pehē, ʻe faʻa fakatonuhia fēfē ʻa e tangata mo e ʻOtua? Pea ʻe maʻa fēfē ai ʻa ia kuo fanauʻi ʻe he fefine? Fatongia e anga e lau ʻe tuʻu ʻa e Fuakava Motuʻa, ko e ngaahi laulea ʻa e folofola ʻoku ʻikai lava ha tangata ke fakatonuhiaʻi ia haʻane faʻahinga meʻa ʻe taha ke māʻoniʻoni. ʻIkai lava. Ka ko e lea ʻa e ʻEiki he ʻaho ni ʻoku pehē, ko ha niʻihi ʻoku nau pehē ʻoku nau māʻoniʻoni. Ko e lau ʻa e folofola he ʻaho ni. Naʻe fai ʻe he ʻEiki ha talanoa fakalata, koeʻuhi ko ha niʻihi ʻoku nau pehē ʻoku nau māʻoniʻoni. Foʻou ʻaupito he ʻasi e folofola. Talu e toʻo e folofola, haʻu e kau taulaʻeiki mo e kau Fālesi mo e kau sikalaipe, teʻeki ai ha meʻa pehē ia ʻe lava ke fakakaukau ha tangata moʻui. Aʻu ē kia Tēvita mo e kau māʻoniʻoni, naʻa mo Siope. Tohi ʻa Siope. ʻOku pehē, he ʻikai lava ha tangata ke māʻoniʻoni, ke fakatonuhiaʻi ia ke māʻoniʻoni he ʻao ʻo e ʻOtua. Ka ko e ʻaho ni, ko e ngaahi tohi ʻaho ni, kuo pehē he lau ʻa e folofola, ʻoku ʻi ai ha niʻihi ia ʻoku māʻoniʻoni. Fehuʻi. Ko e fehuʻi, fēfē ʻaho ni? ʻOku fēfē kitautolu he ʻaho ni? Naʻa tau fai e lotu, pea ʻoku tau malanga e folofola, ka ʻoku tau lalaka ʻi he foʻi hala tatau pē ʻoku lalaka e kau Fālesi mo e kau sikalaipe. Te tau lau eni pea tau pehē ʻoku tau, te tau pehē ʻoku kau Fālesi ko e fie māʻoniʻoni. ʻOsi honau taimi ʻanautolu mo e kuonga. Fēfē koe mo au? ʻA koe kau faifekau mo e kau sētuata, pe kau takimuʻa lotu he ʻaho ni. Fakapapālangi pē talanoa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ʻe taha. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga talanoa ko ha tā fakasino. Ka ko e lea fakatokoua, ko e lea he ongoʻi. Fēfē anga ʻetau fakakaukau, mo e anga ʻetau sio ki he lotu? Naʻa ʻoku tau pehē ʻoku kākunga ha meʻa ʻe taha ki hono fakatonuhiaʻi kitautolu ko ʻetau māʻoniʻoni. Tau fakatokangaʻi ange ʻa e talanoa ʻa e folofola ʻa e ʻEiki, kimuʻa pea ʻalu hifo ki he talanoa fakatātā. ʻOku toe lave mai ki ai ʻa e ongo tokoua. Ko eni foki he ʻaho ni pea ʻa e ongo tokoua ko eni, ko Pita pea mo Kalisitiane. Ka ko e fehuʻi ia. ʻIkai ko ha toe meʻa eni ke hangē ko e tuʻu fetukuaki ko e fānau. ʻAi ē, kovi, bala toe mai. Ko koe, pehē mai ʻe ia, ko koe, pehē mai ē, tā mai ki hē, tā mai ki hē. Fakatokoua mo fakatuofāfine. Kuo ʻosi e taimi, mole taimi ai. Fēfē ʻaho ni? Sio pē tautolu ē kia kita, sio pē tautolu kia tautolu. Ko e kuonga eni ia, ʻoku tau fakamatuʻotuʻa kitautolu he folofola. He ʻoku ʻoho e tēvolo mo e fili he ʻaho ni ke tau fetuʻuaki. Pea tau fetāʻaki, kae ʻikai fai ha femelinoʻaki ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki. Fehuʻi, fēfē ʻaho ni kitautolu? Kae kehe, ʻosi ʻeku taimi, tuku atu. Mālō. Fakafetaʻi lahi ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e vahevahe tāpuaki tau fanongo mei ai. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa muimui mai ʻetau polokalama fevahevaheʻaki. Folofola ko eni ke u toe fakalōloa ke u vahevahe kamata mei he veesi 9. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku ke fanongo mai pē. Veesi hono 9, pea naʻe lea ʻaki ʻa e fakatātā ni ʻe he niʻihi naʻa nau falala kiate kinautolu, kuo nau māʻoniʻoni mo nau manukiʻi ʻa e kakai kehe. Pea naʻe ʻalu hake ʻa e ongo tangata ki he falelotu lahi ke lotu, ko e tokotaha ko e Fālesi, pea ko e tānaki tukuhau ʻa e tokotaha. Pea naʻe tuʻu atu pē ʻa e Fālesi, pea lotu, pehē, ʻOtua, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe ʻoku ʻikai te u hangē ko e tangata kehe ke fakamālohi mo taʻeangatonu mo tono fefine, pea hangē ko e tānaki tukuhau ni. ʻOku liunga ua ʻeku ʻaukai he uike, pea ʻoku ou ʻatu ʻa ʻeku tukuhau ʻi heʻeku meʻa fuli pē, ka naʻe tuʻu mamaʻo atu pē ʻa e tānaki tukuhau, pea ʻikai faʻa hanga ʻaki hono mata ki he langi, ka naʻe sī fatafata ia pē, ʻOtua, ke ke ʻaloʻofa mai kiate au. ʻO tala atu kiate kimoutolu naʻe ʻalu hifo ʻa e tangata ni ki hono fale, kuo fakatonuhiaʻi ia. Ka naʻe ʻikai pehē ʻa e taha ko ia kotoa pē ʻoku hiki hake ia, fakavaivai ia. Pea ko ia ʻoku fakavaivai ia, hiki hake ia. Mālie lahi. Kamata pē mei he veesi hono 9 ʻo e Luke 18. ʻA ʻeku fakatokangaʻi he moʻui ko eni, te u pehē ʻi he veesi hono 9. Ko e lahi taha ia ʻo e lotu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e meimei ʻoku fakamatala mai ʻa e lotu ko eni. Ko e faʻahinga lotu ko eni, ko e lotu ʻoku fai e meʻa ʻoku ui ko e sio ki he māʻoniʻoni fakaetangata. Tau pehē ko ʻetau māʻoniʻoni pē ʻa kitautolu. Hangē ko e lau ko ē ki ai. Falala kiate kinautolu kuo nau māʻoniʻoni. Mālie lahi. Ko e moʻoni ʻaupito ʻa e ngaahi vaivai ʻoku tau fanongo ko ē ki ai. He ko e lea ʻena ʻa ʻAisea, vahe ʻuluaki. Taha ʻa e folofola pea te tau foki ki he tohi ʻAisea vahe ʻuluaki. ʻI he paaki ʻe taha ʻoku pehē mai. Ko hoʻomou māʻoniʻoni, ē? Ko e māʻoniʻoni fakatangata. ʻOku mau tatau kotoa pē mo e taʻemaʻa. Pea fakalielia, ē, pea tala mai he folofola kiate kitautolu he meʻa ko eni. Ko hoʻomou māʻoniʻoni, ʻoku tatau mo e konga holoholo fakalielia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e māʻoniʻoni ʻa e tangata. ʻOku fakamatala ko ē ʻe hai ko eni. ʻE Sīsū ko ē ʻi he foʻi fakatātā ko eni. ʻOku anga fēfē ʻa e māʻoniʻoni ʻoku tau nofo ai he ngaahi ʻaho ko eni. Pea te tau fakatokangaʻi ʻene ngaahi kupuʻi lotu. ʻOku ne fakafetaʻi. Pea kamata leva ke fakalau hake ʻa ʻene lotu. Pea ʻoku mālie lahi ʻa e lotu ko ē ʻa e māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai te u hangē ko e tama ko ē. ʻO feʻauaki, ʻo taʻeangatonu. Ha meʻa ʻoku akoʻi he siasi he ʻaho ko eni. ʻOku akoʻi e meʻa ia ko ia. Ko ʻetau māʻoniʻoni ia. ʻOu mole ke mamaʻo ʻoku ou tuku hifo ha faiʻanga lotu. ʻOku kau e faiʻanga lotu mo fakakau ia e taimi ko ē. ʻA e lotu ʻi he meʻa, ʻa e akoʻi e meʻa ko eni. Ko e meʻa eni te ke māʻoniʻoni ai. ʻOua naʻa ke feʻauaki. Akoʻi e lao. Fiemaʻu ke ke tokanga ko hoʻo vahe hongofulu. Hangē ko e ʻasi ko eni. ʻOku ʻikai ʻo hangē ko e tama ko ē, ʻo taʻefaitotonu, heʻene vahe hongofulu, foaki, ē? Pea ʻaukai. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ʻoku akoʻi ʻi he ngaahi siasi ko ē ʻoku nau māʻoniʻoni fakaetangata. Ko e meʻa te ke māʻoniʻoni ai. Faitotonu hoʻo foaki hoʻo vahe hongofulu. Ē? Pea kātaki pē ka u ʻai angatonu. ʻAi ʻo hiki ho kiʻi laʻi pepa. Ko e anga eni ako ko eni mau. Hiki ho laʻi pepa hoʻo vahe hongofulu mo ho meʻaʻofa. Kehe. Taimi ko ē ʻoku haʻu ai ko ē ʻa e faifekau ko ē ki he tauhi paʻanga. Naʻe vahe hongofulu ʻa e tokoua ko ē. Naʻe vahe hongofulu ʻa e motuʻa ko ē. Ka fau, ʻa ia ko e kakai eni ʻoku siviʻi ʻaki ko ē he kau faifekau, ko e kau māʻoniʻoni eni. Ē? Hangē ko e fakamatala ko ē ki ai. ʻOku nau māʻoniʻoni, nautolu ʻi heʻenau ngaahi ngāue pē mai. ʻOku nau falala ki heʻenau māʻoniʻoni. Ka nau manukiʻi e kau tama ko ē. Ē? Sai. Ko e founga ni ʻoku fai ko hono akoʻi ko e kau māʻoniʻoni ko ia. ʻOku nau kau ʻaupito ai. Hanga ʻo hiki e hingoa ke ʻalu atu ʻo sio ki ai. Sio atu. Motuʻa ko eni faʻa ʻange ʻene malanga. Ka ʻoku ʻikai ke faitotonu ʻene vahe hongofulu. Ē? ʻOku vale pē ʻoku talatalaaki atu ki he faifekau masiʻi. ʻOku vale pē ʻoku ʻalu e tama ia ko eni ʻo feʻauaki. Toʻo e malanga mei ai, he ʻoku taʻemāʻoniʻoni, ʻoku fai angahala, ē. ʻA ia ko e faʻahinga ko e foʻi ako ia ʻoku muimui atu he taimi ni ʻi he ngaahi lotu mo e ngaahi siasi, ko hono akoʻi ke tau māʻoniʻoni. Pea māʻoniʻoni ko eni, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku, ka mālie, ē? Ē, ka mou meʻa tau fakatokangaʻi ʻa e foʻi lotu. Pea ko e taha ʻe lau ko ē. Tuʻu atu pē ʻe he tangata ko eni ʻo lotu pehē, ʻOtua, fakafetaʻi kiate koe ʻoku ʻikai te u hangē ko e tangata kehe, ke fakamālohi, mo taʻeangatonu, mo tono fefine. Sio ko e ngaahi ʻū meʻa ia ʻoku fakaeʻa mai kiate kitautolu, kau faifekau, ʻoku tau akoʻi ko ē ki he kakai. Ka ʻi ai ha taha ʻoku feʻauaki, ko e angahala ia. Moʻoni ia. Ka ʻi ai ha taha ʻoku taʻefaitotonu, ē? ʻOsi ia pea tau pehē, ʻoku liunga ua ʻeku ʻaukai, pea ʻoku ou ʻoatu ʻeku tukuhau. Ko e tukuhau ko eni ko e vahehongofulu ia, ē? ʻOatu ʻeku tukuhau ʻi he ngaahi meʻa fulipē. Ko e lau foki ʻa e folofola ʻi he Fuakava Motuʻa, ke ke vahehongofulu ʻi hoʻo meʻa kotoa pē. Kapau ʻoku ʻi ai ha fanga monumanu, toʻo ʻe taha, ʻave, ē? Kapau ʻoku ʻi ai ha ngoue, toʻo, ʻave. Kapau ʻoku ke vahe, toʻo ho vahehongofulu ʻo ʻave. Mo e ngaahi meʻaʻofa. ʻOku haʻu leva he taimi ko ia ʻa e tokotaha faifekau, ʻa e tama ʻoku ne sivi ko ē māʻoniʻoni, ē? Haʻu ia ʻo siosio au, ʻoiauē, ko e tama ko eni ʻoku taʻefaitotonu ʻene vahehongofulu. Foʻi angahala ia ʻoku pau pē ia, ʻosi tala mai faifekau, ko e tama ko eni foʻi angahala ʻoku ne kai e vahehongofulu, ē? Pea ʻoku ʻoli, ē? ʻO vale pē ʻoku puke tama ia ko eni, ʻo langa hono kete, ko e lau ʻene faifekau, ko e ʻatunga e kai e vahehongofulu, ē? Ko e ʻatunga e kai e paʻanga ko ē ʻoku totonu ke ʻave ki he ʻOtua. Fanongo mai kau tala atu kiate koe. Te tau muimui ʻi heni ʻoku hā ai ʻa e tau taukaveʻi ʻa e māʻoniʻoni fakafoʻituitui tangata. Pea ʻoku toe kehe atu ʻa e meʻa ʻoku ui ko ē, ko e, hangē ʻa e lotu he ʻaho ko eni ha fanga kiʻi fānau, ē? Ha kau leka. ʻOku pehē mai, ʻEiki, ʻoku ʻikai ke u hangē au ko e tama ko ē. Ē, comparing. Ko au ʻoku ou sai ange au. Ko e momeniti pē pehē ʻoku ke sai ange koe, ko e palakū taha ʻi heʻetau moʻui, ē. ʻOku ou sai ange au, ʻoku ou vahehongofulu. ʻOku ou sai ange au, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai te u hangē ko e tama ko ē ʻo ʻalu, ē. Taʻefaitotonu mo e meʻa ko ia. Kāinga, ko e momeniti pē haʻate fakamatala ʻoku te sai ange. Te u pehē ko e ʻuhinga ko e taha ʻi he moʻui. He ʻoku ʻasi he veesi hono 9, ʻo nau manukiʻi ʻa e kakai ko ē ʻoku taʻefaitotonu mo e angahala. ʻOku ʻasi heni ʻa e lotu ko ia ʻoku fai ʻe he kau Kalisitiane mo e kakai lotu he ʻaho ko eni. Pea ʻoku tala mai kiate kitautolu, ko e taimi ko ē naʻe lotu ai ʻa e tangata tānaki tukuhau, ʻoku ʻiloa ʻi he paaki ʻe taha ko e popilikane pe ko e hā. Ko e taimi ko ē naʻe lotu ai, ʻoku kole ia ʻEiki ʻa ʻene meesi. Fanongo mai kau tala atu. Ko e māʻoniʻoni moʻoni taha ia, ko ʻetau hū he meesi pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua. He naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ia ʻi ai haʻane māʻoniʻoni. Ē? He ko e ʻOtua ia, ko ia ia ʻoku tau haʻu ko ē ʻo tukulolo ki ai, ke ne ʻomai ʻa e meesi kiate kitautolu, ē? Pea ko e meʻa ʻoku ou tāpuakiʻia ai ʻi he talanoa ko eni ʻaho ko eni, tala mai pē he folofola kiate kitautolu, haʻu e tama ko eni ʻo tō, ē, tūʻulutui pea ne sī fatafata. Ko e ʻuhinga foki naʻe fanongo ia ki he lotu ʻa e tama ko ē. Ē, ʻa ia ko ʻene taimi lahi, pea tā neʻineʻi, ʻikai ke siʻi haʻu e kakai faiangahala ia ki falelotu he ʻaho ko eni. ʻOku māʻoniʻoni, fuʻu lahi e māʻoniʻoni fakaetangata, pea ʻoku ou tui te nau, ʻoku ʻi ai foki e taimi ʻe niʻihi ʻe pehē mai e kau tama ni, unuunu mai ki hena naʻa ke pihia he tama ko ena, ko e tama ko ena ʻoku pehē mo pehē. ʻOku ou tui ko e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito e talanoa ko eni, ʻa e tuʻunga ʻo e lotu, ʻene fakatuʻutāmaki ʻa e faʻahinga lotu fakafālesi. Ko e lotu fakafālesi, ko e feinga ʻa e moʻui ke te māʻoniʻoni hā ki tuʻa, pea te tala ki he kakai ʻoku te māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke te u hangē ko e tama ko ē, aʻu ki he teunga mo e meʻa ko ia. ʻOku moʻoni ʻaupito ʻa e lau ko ia, ʻai tokua ko e teunga ʻoku ne toe hā ai te moʻui māʻoniʻoni. Kātoa ngaahi meʻa fakatuʻasino kotoa pē hangē kau mo e teunga mo e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ne tala ʻetau māʻoniʻoni. Ko ʻetau māʻoniʻoni naʻe hangē ko e kiʻi kupuʻi lotu ko ē naʻe fai ko ē he tangata ko eni. Pehē ʻe he tangata ko eni ʻi heʻene lotu. Pea ʻikai faʻa hanga hake hono mata ki he langi. Ka naʻe sī fatafata ʻene pehē, ʻE ʻOtua, ke ke ʻaloʻofa mai. Ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, is a God of mercy. Ko e ʻOtua ʻe ʻofa. Pea ko e taimi ko ē naʻe lotu ai, tala mai ʻi he talanoa ko eni, naʻa na foki ki honau ngaahi ʻapi, foki atu e tama ko eni, ʻoku ʻalu fiefia ʻoku tali ʻe he ʻOtua ʻa e lotu. Moʻoni e lau ʻa e Saame, ko e loto lavea mo mafesifesi, ʻe ʻikai te ne taʻetokaʻi. Ka kuo pau ke tali ʻe he ʻOtua ʻa e lotu ko ia. Ko e lotu fakatōkilalo ē kāinga, ko e lotu lelei taha ʻoku totonu ke tau fai ʻaho ko eni. Ko ʻetau fou ʻi he mercy pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. He naʻe ʻikai ha taha ia naʻe ʻi ai haʻane māʻoniʻoni. Hangē ko e lau ʻa ʻAisea, ko ʻetau māʻoniʻoni fakaetangata, ko e konga holoholo fakalielia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko ia kiʻi vahevahe ʻoku ou tui ʻosi ʻeku taimi pea ʻoku ou tui pē ʻe hoko ko e tāpuaki, ka te u toki hoko atu ʻanenai, pea kapau ʻoku ke fie kau ai, pea ke hū mai ke tau vahevahe ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito, ke tāpuekina koe ʻe he ʻEiki. Mālō. Ko mālō pē ki he ʻEiki, ʻoku lelei maʻu pē ʻEiki. Tali talatalanoa Pita ʻanenai ko. ʻOku ou nofo fakakaukau ki he ʻuhinga ʻoku pehē faʻahinga tangata. ʻOku māʻoniʻoni pea, ka, ʻoku ou nofo pē fakakaukau ka tupu hake kau leka, ē? Naʻa tupu hake ʻo lalahi. Pea nau fanongo ʻi he foʻi lea ko e māʻoniʻoni. Pea hangē pē ko e lotu. Ko e lotu naʻe lelei. Pea naʻe tonu ʻi he kamata. Pea ʻalu hake pē lotu ia ʻo, ko e lotu, taimi ʻoku te tupu hake ai pea te fanongo he lotu ko e foʻi lea ia naʻe hangē ha foʻi lea powerful. ʻOku te ʻilo, ko e lotu ki he ʻOtua. Pea ʻalu pē lotu ia, fai he kakai he taimi ni e lotu ia, toʻo maʻamaʻa ia. Lahi ngaahi siasi. Pea ʻoku ou talanoa ki he māʻoniʻoni. ʻI he kamata naʻe, ʻa e māʻoniʻoni, hangē māʻoniʻoni hotau ʻEiki. Ko e foʻi lea naʻe lelei he kamata. Naʻe hoa pē mo e ʻEiki. Pea ʻalu hake faʻahinga tangata, ʻo nau hanga nautolu ia ʻo fai halaʻi pe toʻo halaʻi. Pea naʻá ku nofo ʻanenai talatalanoa Pita ʻanenai ʻoku ou nofo fakakaukau. He ko e meʻa ʻoku hoko foki ʻi loto. He ko e meʻa naʻe ʻia au ē, naʻe mau fakatalanoa kimuʻa naʻe pehē. ʻO kapau te ke muimui ʻi ha faifekau, ʻe ʻikai ke te fakalaka koe faifekau koe. Pea te ke hangē pē koe ko e faifekau koe. ʻIkai ke te fakalaka koe ai. Pea te ke muimui ʻi ha faʻahinga tangata pē. Faifekau, pīsope, palōfita. Te ke hangē pē koe ko e tokotaha koe ia. ʻE ʻikai ke ke fakalaka koe ai. Pea naʻá ku nofonofo ʻoku ou talatalanoa foki. He ko e meʻa tonu naʻe hoko kiate au. Naʻá ku mahinoʻi eni, ʻuhinga ē, naʻe ʻikai ke lava ʻe koe ia mo toʻo ʻa e angahala. Ko e fai angahala pē, ko e meʻa ia ʻa koe. It belong to you. Te ke fata koe mo e hanga angahala ko ia, ki he ʻaho te ke mate ai. Ke ʻalu koe mo ia. Pea ko e ʻuhinga ʻe taha tutuki ʻEiki he kolosi ko ia, te ne toʻo e, naʻa ne lava toʻo, pea ko ia te ne toʻo e angahala, meiate koe, mei ho loto taʻaki fuʻu mo e aka. Pea taimi te ne toʻo ai e meʻa ia te ne hanga ʻo faʻo ki loto kiate koe. Pea naʻá ku nofo fakakaukau ʻanenai talatalanoa Pita ʻanenai, ʻa e māʻoniʻoni. ʻOku pau te u hanga ʻe au ia, ako naʻe ki heʻeku foha, ka ko e talanoa fakatātā. Ko e ʻoange ko ena ki hoku foha, pea ko e foʻi tali ko ē ki he ʻoku moʻoni, ko e ʻofa ki he ʻOtua, kotoa ho loto, ʻatamai, laumālie, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi. ʻE au ia, ʻoange paasi hifo ki hoku foha. ʻOku kehekehe ʻaupito ia, ko e akoʻi he ʻOtua, he ʻEiki hoku foha. Ko ʻeku talanoa ki he māʻoniʻoni. Māʻoniʻoni, te ngāueʻaki foʻi lea ko e māʻoniʻoni, ʻoku tapa mo e ʻEiki. ʻOku māʻoniʻoni ʻOtua, māʻoniʻoni ʻaupito ʻEiki. Ka te mei foʻi lea tatau ia, ʻo fai ki he faʻahinga tangata. Pea he foʻi potu folofola ko eni, ʻe talatalanoa e fakatuʻutāmaki ʻete fakakaukau, ʻete pehē ʻoku te māʻoniʻoni. He ko e, he ka hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo akoʻi koe, pea ne hanga taʻaki fuʻu mo e aka e ʻuli kotoa ʻiate koe, pea ne hanga fakafonu ʻaki ʻene moʻoni koe, ʻe kehe ʻaupito pē koe ʻi ho tupu hake, pea mei he, naʻe fai ʻetau talanoa kimuʻa naʻe pehē, fekauʻaki pea mo e hā. ʻE talatalanoa Fīnau, ʻi he, ko e hā ko eni, ko e polepole, moʻui polepole. ʻI heʻete ngāue ʻoku fai, ʻoku hā ʻete meʻa ʻoku fai, pea te moʻui polepole ai. Kapau ʻe ngāue laumālie māʻoniʻoni ʻi loto ʻiate koe, ʻe ʻikai ke polepole koe. Ko e ʻuhinga pē taha ʻoku te moʻui polepole, ko e pau ko kita, ʻoku te fai e ngāue, fai ʻe kita. ʻOku ʻikai ke hao ha taha mei ai. ʻE te hanga ʻe kita fai e ngāue, ko e pau ke te moʻui polepole kita. Pea kapau leva ʻe nofoʻia e laumālie māʻoniʻoni ʻia koe, ʻo hoko ʻasi mei he ngāue, fai ʻe koe e ngāue, ka ko e laumālie māʻoniʻoni ʻi loto ʻia koe. ʻE ʻikai ke polepole koe. ʻAnga fēfē ke te polepole ʻi ha ngāue, ʻoku ʻikai ko kita ne te fai. Pea ʻoku hangē pē ko e, toʻo mai e foʻi talanoa ko ē, hangē pē ko e talanoa ange ki he māʻoniʻoni. Ko e māʻoniʻoni ko e, ʻa e faʻahinga tangata, ko e meʻa pē fua mei ai ia, ko ʻete ngata palasia hifo e tokotaha ʻoku siʻisiʻi, tokotaha masiva. Fakakaukau pē kita ko kita ʻoku te fakalaka. Tuʻu ko ē ʻa e tokotaha ko ē mei muʻa, mo ʻene teunga, ʻoku ʻosi pēseti ʻe 100 ʻi hono fakakaukau mo hono loto, ʻo fakalaka ʻi he taha kotoa pē ʻoku fofonga mai kiate ia. Pea ʻoku mālie foki. He ka tupu hake, tau tupu hake mei, ʻoku femoʻui e faʻahinga tangata. Naʻa fanongo he ngāue lelei kotoa pē ne fai he ʻEiki, ʻi he ʻi māmani. Mo ʻene ngāue lelei kotoa pē, ʻoku femoʻui e faʻahinga tangata. Pea naʻe palopalema ia, pea ne talu mei he kamata. ʻA eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻa e folofola ko eni. ʻA eni ʻomai he anga ʻa e kau Fālesi. ʻE foʻi palopalema ia, ne talu mei he kamata, ʻoku kei hoko pē he ʻaho ni. Fiemoʻui e faʻahinga tangata. Ka ko e palopalema naʻe, meʻa ne tuʻu vahaʻa ia ʻiate kinautolu. ʻI heni, ʻi Naulu, ʻoku langa he puleʻanga ia ho fale, meʻa kotoa pē ʻa koe. Ko e teu fili pē ʻa Naulu ni tō se ne fili. Pea ko e fāmili ko eni ko e minisitā, lahi ʻene fāmili ʻana. ʻOku langa, ʻoku ʻikai ke mole ha foʻi peni ʻa kita ʻe taha, ka te sēniti ʻe taha. ʻOku langaʻi pē puleʻanga ʻete fale, fakatau ʻete meʻalele. ʻE nofo ko heni. Pea kinautolu ko e masiva, pea ki heʻenau fāmili, pea nau pehē pehē pē nautolu. ʻE popo pē lahi e fale ia heni, popo pē ʻa tō ia ngangana. ʻOku ʻikai ke tokoniʻi. ʻOku fakatalanoa ē. ʻO kapau ʻe akoʻi koe mo au he faiako, ʻe ʻEiki. Hangē pē ko e ta fakatalanoa ʻanenai. Ka ke muimui ha faifekau, te ke hake pē koe ʻo tatau mo e faifekau ko ia. ʻO kapau ko e faifekau ne hanga ʻo tuku hifo e taha kotoa pē, te ke hake pē koe ʻo tatau pē mo ia. Te ke hanga koe ʻo tuku hifo e taha kotoa pē. Ko hai ia, he nofo ni, talu ho tupu hake, ʻi ho fanongo. Ko hai ha taha, naʻe ʻikai pē ke ne hanga ʻo tuku hifo ha taha. Ko hai ha taha, ne ʻikai pē ne hanga ia ʻo manuki ha taha. Ko e meʻa pē naʻe fai, fai ʻofa pē, fai fakamoʻui, fakahaofi. Ko e tokotaha pē, ne lea ʻa Pita pē ko e pehē ʻoku ʻikai ko e Pita ka ko Kalaisi ia. Pea moʻoni pē ʻene muimui ai. ʻO kapau te ke muimui ha faʻahinga taha pē, ko e foʻi meʻa ʻe ua, he ʻikai ke fakalaka koe he tokotaha ko ia, he ʻikai pē ke fakalaka koe ai. Ka te ke laka pē koe ʻo tatau pē mo e meʻa ʻoku ke fai. Pea meʻa tēnē kau Fālesi ko eni naʻa nau, tokotaha lotu ko eni naʻe hanga hifo ʻo tāpalasia tokoua ʻe taha. Pea ko ʻene ako mai mei he faifekau fē, mei he Fālesi ʻe taha, ʻe matuʻotuʻa ange ia ai. He ʻoku ou sio mata maʻu he feohi, talu e tupu hake heni ʻi Tonga e muimui holo ko ē he lotu. Fai kovi ʻo ʻosi, pea ʻikai te ʻilo ko fē feituʻu ke te ʻalu ki ai, pea te fai meʻa fakaafe, pea te muimui he lotu kehekehe. Youth kehekehe. Ko e fie moʻui. Kae maumau, ʻe tupu hake naʻe ʻikai ke fakaʻatā au ia ke u lea. Naʻe lea pē tokotaha ia. Ko e meʻa ʻoku fakalata ia ai he kiʻi fakataha ni, ko e meʻa ʻoku fakalata ia ai he maʻu meʻatokoni mo e ʻEiki. Ua, taimi ko ē ke lea. He ʻoku totonu ke lea ʻa taha kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ngāueʻaki pē ʻe he ʻEiki ia ha tokotaha. Te ne ngāueʻaki ha faʻahinga taha pē. ʻO mai fakafou mai ʻene ʻofa, maʻa hono fakakai. Ka ko e konga mālie, ʻe tamaioʻeiki ko ē taha. Tamaioʻeiki ko ē taha ko eni naʻe lotu. Kau nofo ʻo fakakaukau ki ai, ʻi he talanoa, ʻosi e talanoa ʻa Pita, ʻi he tamaioʻeiki ko ia. ʻA e meʻa naʻe ʻi hono loto. Ko e hā nai ʻa e meʻa naʻe hoko, ʻe tupunga mei ai ʻene lotu pehē. Ko e hā e meʻa naʻe hoko, ʻe tupunga mei ai ʻene maʻu faʻahinga loto pehē.